Azul. Azul. Oui, azul a Ḥasan. Azul. Labas? Labas, bixir. Qqim, qqim. Hay, berrek da. Waxxa, berrek, merḥba bik a Ssi Sɛid. Berrek, merḥba bik a Ssi Sɛid. Huyam. Aqqaya. Yat lqehwa. Minute. Aḥrir. Wenna s kif irwin at. Azul. Ak ciɣ yan lkas n lqehwa, xu swu dat ɣad sketch, necc da jelluɣ g sketch. Waxxa, waxxa. Icuf ljan tḥerrat dɣya. Berrek, merḥba bik a Ssi Sɛid. Huyam, fk-iyi ɣuz kif at. Canṭan. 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 Iwa samḥ-iyi. Tfeḍḍel kiyy, ay anaẓur nneɣ. I mani g mani tbeddam tamaziɣt, mani ma tgam, qa awn inna azul imɣur xf-awn. Nhar-a yus-d ɣurneɣ zi tendint n Melɛab unaẓur nneɣ. Ma gan... Sɛid Titaw. Yus-d ɣurneɣ zi tendint n Melɛab unaẓur nneɣ Sɛid Titaw, ad aneɣ ik sketch nnes xbux. Hay-at aɣrum d watay a dɣya, f irwan. Xemmem mata mezyan, riɣ ad nsawal. Ṣṣaraḥa ur da ttettuɣ lxir n uɣrum d watay, cigan necc da ssaɣ aɣrum d watay. لأن tika da tɣima merrtin ɣ nekkin, mayd izwarn, is id mma البيولوجية، الأم البيولوجية mid الخبز d watay. هي القيمة is id الجنة تحت أقدام الأمهات mid الخبز وأتاي، لأن aɣrum d watay, tqabel mma 9 شهور g udis nnes, itkellef uɣrum d watay s ما باقي لحياتنا. Dinna riɣ ad dduɣ, dinna riɣ ad dduɣ s Kaza. Lmuhim tsafḍ-iyi-d mma, ma dut cayl nnik aɣrum, yeɛni mnaṣṣ n teɣrumt, ciɣ-tt mezyan, tsewweq ɣir s watay, اللي هو هذاك باش هنا, g ubrid ar ak tekzaw g yiwt lmaḥeṭṭa. Sɣiɣ xeṭra s yan uṭebsil n lɛeds d uɣrum, nniɣ nselk-tt. Rebbi ijmeɛ d yat terbatt, tarbatt tkunikṭa g Facebook. Ar tt-seksiwɣ, lmuhim tarbatt tḥeyyeḥ. Ur tsewwiq. Alors, خصها تستخدم ayenna kayn, tabuxit. Dureɣ zar-s, nniɣ-as salut, tenna-k salut et toi, ṣnani kiyy tseṭṭel هاد الشي. Nniɣ-as a tarbatt, mayd ism g Facebook bac ad am n-azneɣ l'invitation, tamam. Tenna-yi راه هنا الماضي. Alors, c'est Guadalupe. Guadalupe ya. Tenna-k i kiyy? Nniɣ-as Alfredo. Tenna-k ما يمكنش. Nniɣ-as cemmin Guadalupe, nekkin ur giɣ Alfredo? كنت هاد الشي، يعني كاين druk bami. Alfredo iga ɛawd nnik. Neqqim alors ar ntemsawal, tenna-k ma s teddid, nniɣ is ddiɣ s Rracidiya, teddid Kaza. Mayd igan akazawi kiyy d Rracidiya? Nniɣ-as awd akazawi dyal kiyy d Rracidiya xf yan rhumatisme. Wala tettu lxir n tmazirt, wa lianni tiwid lweqt ɣir tsiwel, ɣir s imci. Lmuhim ar nteddu, ur akk ssineɣ mayd as-ttiniɣ i terbat, ɣad tsiwel. Ittsax cwiya, kkatx tilifun. Ɣad nakel wala lḥal ljdid, kkatx tilifun. Nniɣ-as awd nekkin, allô mama. Ur ssineɣ ad nṭleɛ mama, ur ssineɣ ad nṭleɛ kilimini, walakin xeṣṣa nṭleɛ kilimini. Nniɣ-as, allô mama. Nniɣ-as, cuf, l'appartement nna illan g Ṭanja xeṣṣa ad t-nzenz bac nseɣ taman. Illa g Ugadir. Yah. Lmuhim sawleɣ cwiya, nniɣ-as awd nekkin, bisou mama. Aṣlan nekkin, aṣlan ur jjin akk ssineɣ mayd igan bisou. Bisou, rak tensin. Ur ssineɣ xs bisou n tiqcert n uɣrum. Lmuhim ar tteddu, cwiya nniɣ-as a weddi, ɛermi bezzaf, hay dɣi can aksum, lmeɛda-ns ur da tegga aksum. Lmuhim, ar as-ittawi ixf, cwiya tarbat terdi. Cwi terdi, terdi, terdi. Lmuhim ar tekkat cwi mɛa les virages n ubrid, cwi sellaɣ-as i yixf-ns. Ar tteddu ɣir cwi, walakin mayd ɣa tsini, lianni tečča aksum. Ar tteddu cwi, argaz, nniɣ-asen cat-id lmika. Cat-id lmika, a Ḥmad id can lmika, argaz iḥaṣer bu lkar, nniɣ-as c-id lmika. Werra iḥaṣer bu lkar, gzeɣ-t, tadda ɣid dɣa, ɣid dɣa, xti katari. Ad tekcem ɛla tisbeddi, waqt ccidda. Gzeɣ, ar tdur ɣir lkar. Ar tdur ɣir lkar, alli yuḥel ɣenni. Knu, mci ddaw lkar, rẓem ɣas ddaw lkar, lɛejb-nneɣ. Xwa ddaw lkar. Iwa lɛejb-nneɣ mɛa lkar, yeffeɣ-d akk ddaw lkar. Nniɣ-as lɛeds. Nniɣ-as, tečči aksum, nniɣ-as lɛejb a ṣaḥbi, lmeɛdat n lweqt da, lmeɛda n Ccinwa. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Saɛid n Lɣawma, d acu ɣayni, ǧiɣ tkemmel ncak tamcunt-nni n tmacina, waṭṭis ɣir am 3 n ṣṣbeḥ. Ur zmireɣ ad nexdem can sketch xir. Tanemmirt. Nniɣ-as, yan ssijen ur iḥlan. Iṭ, tan tḥubbu yat. Da nekkreɣ ku yass, da tekkiɣ am nitni, da nekkreɣ x 8, da kkiɣ saɛtayn xs ar ttemsiwileɣ nekkin d lkacanu. Da tɣimaɣ da s-ttiniɣ samḥ-i a lkacanu, masra g yiṭ ad gneɣ ad mmuteɣ. Nemsamaḥ a lkacanu. Lmuhim, yan wass sreyḥeɣ i ccumbre-inu, nekreɣ-d 8, 9 u nṣ, iffeɣ-id yan uɛefrit. Inna-k, شبيك لبيك, aynna trid tettert ad ak-t-id-awiɣ. Nniɣ-as a weddi, cuf, a ɛefrit, tḥellit ɣur-i, anniɣ udem-nnek iḥla, sidi iḥla-t-id, lianna walfeɣ-t yad. Nniɣ-as, inna-k ssuter aynna trid, nniɣ-as a weddi, Lalman ayd riɣ ad inniɣ. Tɛeqqed-i Lalman lḥayat-inu. Tella ɣur-i tmeddakelt-inu g Lalman, riɣ ad dduɣ ad d-kkeɣ ɣur-s. Mak-t-id-ssneɣ, ṣadiqti g Facebook. Lmuhim inna-k yalla, qnel. Inna-k, wanna iqnel. Hayya, Lalman. Tgula nn, ur ssineɣ mayd mca ssgiɣ. Xs ddiɣ nna g yan ccariɛ. Tbayen-id yan lmejmeɛ, yat ttaḍahura. Anniɣ ttaḍahura, mɛa tella tadwayt, tella tefḍulit digneɣ a imeɣrabiyen, xeṣṣa ad nisin mayd ijran. Ar ruleɣ, nni kan alli kkiɣ ammas-nsen, mɛa medden akk ɣur-sen, yan akk id Rrubyu. Ɣir nekk ad ibayen ɣef ungal, كحل الراس. Kkiɣ ammas-nsen, nniɣ-asen, ha yawi, عندنا طبيب, da ittɣima ar 10. Han ḍḍu, da ɣ-ittebbi. Nniɣ-as nitni, nitni dɣi gan ttaḍahura bac ad asen-rebṭen lxuṭuṭ d lmerrix. Nekkin nniɣ-asen, xeṣṣa-yaɣ lwaqt, wad lḥal, xeṣṣa-yaɣ, xeṣṣa-yaɣ. Lmuhim, ur i-fhimn s tmaziɣt, nniɣ-as, xas nsiwel xs taɛrabt, ɣriɣ-t mezyan awd nettat, lianna snat lluɣat-nneɣ, tamaziɣt d taɛrabt, xeṣṣa ad is siwleɣ. Nniɣ-asen: يا قوم، ما الذي أصابكم وسمقلكم؟ إن الطبيب يتغيب، والضوء ينقطع، فأين المفر؟ Ur i-fhimn, ṣafi, ɣejmeɣ ar allaɣ. Ɣejmeɣ ar allaɣ xf wussan nna ḍeyyɛeɣ. Ɣriɣ 12 ɛam, zayd deux années kant g lbak, ar allaɣ, ḍurn-i. Ssneɣ-asen digsen linsaniya, ḍurn-i. Ar akk tteqqeln mayd asen-nniɣ, mayd i-yaɣen. Ar allaɣ, ar allaɣ, ar allaɣ, imeṭṭawen iḥman. Fekkreɣ-d tlet snin nna ɣriɣ l'anglais, cinquième, sixième, lbak. Nniɣ qad i-fukkun, nniɣ-as, "Do you speak English?" Nnan-ak akk yes, nniɣ-as, "Aǧǧat-i ad allaɣ." Truḥ da sawaleɣ. Tbedd-d l'ambulance, nnan-ak l'ambulance, nnan-ak tɛerremt lɣibuba aya. Da tallat imeṭṭawen ɣur-sen nitni lɣibuba. Nekkni lɣibuba-nneɣ ar klaḥ. Tbedd-d l'ambulance, nniɣ-as nekk, non, non, la, ur rad awen-aliɣ s l'ambulance. Mɛa rriḥt n l'ambulance, tessnem les ambulances ɣur-neɣ d sbiṭarat, da tili rriḥt texxa. Lmuhim, ran ad aliɣ, nniɣ-as nekk la, ما يمكنش, nnan-ak, xeṣṣa ad talit. Awin-d yan, netta أقوى رجل في العالم ɣur-sen. Nnan-ak, ḥqa k-in-ger s l'ambulance, da yetfɛen, ami ur da tefɛen, da jebden walu, jebden ar jebdeɣ, da jebden ar jebdeɣ, nniɣ-as, wallah ur awen-ttaliɣ s l'ambulance da. Imeḥra i-d-gren s agensu s ddreɛ. Kcemɣ-n s agensu, yan nsi d agensu, lgid agensu n l'ambulance. Inna-yak, han taḥanut nna g teggant, han taḥanut nna g tferrajt, han taḥanut nna g tkunektat, hanaya, hanaya, li yesneɛt aynna. Wi, ha nsa wa, ḍurn-d l'ambulance, nniɣ-as, aǧǧat-i tilifun ad siwleɣ i ayt ɣur-neɣ. Hiya tedwica xlaṣ, reyyiḥeɣ-as, tilifun ad siwleɣ i ayt ɣur-neɣ, nniɣ-as, ṣafi, ɣur-neɣ, صافي، لاباس، بخير، هو هداك. Ad tɛiceɣ mezyan dad, ṣafi, g Lalman. Nnan-ak, azneɣ da t-nbeddel aḥmas, ammas nesɣa farina. Tanemmirt. Tanemmirt, ṣfeqqat i gma-tneɣ Saɛid. Imannayen d tmannayin, ar ddur yaḍnin, ان شاء الله، يخطينا ربي ɣer ammas n lqehwa. Inaẓur! Ɣusay s Merzu! U Merzu! Berkat, مرحبا بيكم!